Амитан юун болоноб даа? Шандаган. Зэ, шагна, би мүнөө шамда шандаган тухай онтохо уншахамни. Намһаа аймхай амитад бии юм байна. Үни урда сагта шандаган хамаг амитадһаа айдаг һэн. Үнгэрхэдөө борохон хулганын гүйхэдэ шэшэрхэ. Намһаа айран амитан дэлхэй дээрэ үгы. Түргэн горхондо орожо үхэхэм, али галда шатахамни гү? — гэжэ байгаа тэрэ уйтайгаар бархирха. Тиигээд тэрэ үхэлөө бэдэржэ харайба. Бүлэнсэг шугыһаа гаран гэхэдэнь, хуурай мүшэр харшагануулаад, хэншьеб даа гүйжэрхибэ. Харан гэһэнь, өөрһөөнь сошон хонид харайлдажа байба. Намһаа аймхай амитад юм байна л гэжэ тэрэ ехээр баярлаба. Баяраа багтаажа ядаад, энеэн гэхэнээрнь, дээдэ уралынь хэтэршэһэн юм гэдэг. Тиигэжэ шандаган хэтэрхэй уралтай болоһон байгаа. Зэ, мүнөө энэл онтохо ород хэлэн дээрэ уншахам, шагнаарай даа. Есть звери пугливее меня? Заяц спрашивает. Давно-давно заяц всех боялся, птиц, зверей, даже перед серыми мышами дрожал в страхе. Заплакал с горя заяц. Нет на свете звери пугливее меня. Пойду утоплюсь в быстрой реке или сгорю в огне. Побежал заяц умирать. Выскочил из-за кустов, слышит, кто-то испугался его и бросился в сторону. Зашумели сухие листья. Посмотрел заяц, бегут от него перепуганные овцы. Обрадовался. Ага, есть звери пугливее меня! И от радости так расхохотался, что верхняя губа у него лопнула. Вот и стал заяц с раздвоенной губой.